Somos dos u tres en iste universo os que fablamos ista luenga de dulzor e de dureza. Se fabla, puede estar, tamién en un altro universo, en a galaxia escureixita d'os muertos, os matatos, os crematos e os afogatos. Quí sape? Tanimientres, nusaltros, dos e tres en iste universo, cal que la mantiengamos viva e fluyent, como l'unico e zaguero meyo de comunicación con os nuestros muertos, dica o día. Da-me a man, chirmana, fabla-me parolas d'amor, que no m'oblide, canta-me cantigas viellas e sabrosetas, que no m'oblide.